Тыва дылым, дамыр-ханда тудуш-тур сен, тыва дылым. Тыва дылда өк-биле адаар сөстер хөй-даа болза, оларның аразындан чүгле тос сөстү кадыг демдек-биле бижип турар бис. Ол кандыг сөстер ийик дээрге-ле: аът, оът, эът, каът, чаъс, чөъп, аъш-чем, чүък, дүъш. Оларның аразындан дөрт сөстү бистер кезээде кадыг демдек-биле бижиир бис. Ол дээрге-ле ам белен кылдыр сактып аар дизе, дүлей т-ге төнген сөстер болуп тур. Аът, оът, эът, каът. А арткан чаъс, чөъп, аъш-чем, чүък, дүъш деп турар сөстерге чогаадылга кожумаан немежип турда, бистер кадыг демдекти биживес бис. Чогаадылга кожумаа дээрге чүл дээрге-ле, ол болза чүве адындан өске чугаа сөзүн тургузары, чижелээрге: дүъш, дүштээр. Чүве ады турган болза, канчаар, дүштээр кылыг сөзү апарган. Ынчангаштың ол байдалда бистер кадыг демдекти биживес бис. Чижелээрге, чаъс турган болза, частыг, кандыг, чаъс чүве ады, частыг демдек ады апаарга, бистер база кадыг демдекти биживес бис. Оон ыңай аштыг-чемниг дээрге база-ла шак ындыг. Чогаадылга кожумаан немежирге, чүлүг апаарга, база-ла кадыг демдекти биживес бис. Чүък, чүктешки, ында база-ла кадыг демдекти биживес бис. Ынчангаштың дараазында ыт, ок, бөрт, чурт деп турар сөстерге болза бистер кадыг демдекти биживес болуп турар бис. Чүге дизе үстүнде адаан тос сөстен аңгы сөстерге чеже-даа өк-биле адаттынып турза-даа, бистер кадыг демдекти биживес болуп турар бис. Ынчангаштың социал четкилерде сөөлгү үеде көөрге, дыка хөй улустар ытты кадыг демдек-биле бижип турар. Ол база дүрүмнү, тыва дылдың дүрүмүн хажыдып турар болуп турар. Окту база шак ындыг. Дыка хөй эскериглер, сөөлгү үеде окка база кадыг демдекти немей бижип турар. Ол база-ла частырыг болуп турар. Ынчангаштың бистиң дылывыс база түрк дылдарының бирээзи. Ол түрк дылдарның аразында эң-не хөй өк-биле адап турар сөстерлиг дыл болуп турар. Ынчангаштың бистиң дылывыс тускай, чараш, онзагай. Ынчангаштың бистиң дылывыстың дүрүмүн хажытпайн, шын адап, шын бижиирин кыйгырып тур мен. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуш-тур сен, тыва дылым.